ठंड बहुत तेज है यार। अरे, कहीं चाय मिल जाए तो मजा आ जाएगा यार। तो पानी आ गया। हाँ भैया, ठंड बहुत तेज पड़ रही है, एक कड़क चाय बना दो। एक कड़क चाय? अरे दादा, एक कड़क चाय मैं असी बना के दूंगा कि तम भी कईं याद रखोगा कि चाय पी थी। अदरक डाल दूं कईं? अरे हाँ भैया, डाल दो, डाल दो। एमे कईं नेकी पूछ पूछ कर रिया हो तम, डाल दो। हाओ भैया, एमे इलायची भी डाल दूं कईं? अरे क्या बात कर दी यार भैया, इलायची डाल दो, डाल दो। अरे लौंग भी होए नी तो वो भी डाल दीजो। हाओ भैया, वो तो मैं सब डाल दूंगा। तम तो या बताओ कि मैं शक्कर कित्ती डालूं? यार भैया, तमे एक राज की बात बताऊं? यार, तम शक्कर मत डालो, म्हारे तो शुगर हो रही है क्योंकि। अच्छा, शुगर की बीमारी है? तब तो मैं असी चाय बनाऊंगा, असी चाय बनाऊंगा, तम भी कईं याद रखोगा कि चाय पी थी तमने। हाँ यार भैया, जल्दी बना दो यार चाय तुम। बस अभी दे ही रिया हूँ मैं तुम्हें, उकल जाए ये। आज तो ठंड बहुत है, लो चाय पी लां यार अपन। आ जाओ, आ जाओ। भैया, दो चाय दे दीजो। ठंड कितनी यार आज। बैठ जाओ यहाँ। यार, ये उर्फी जावेद इतना ठंड में ऐसे कैसे रह लेती होगी यार? म्हारे तो अभी भी ठंड लग रही है, गोदड़ा जैसी सूटर पेनी फिर भी। हाँ यार, पता नहीं कैसे रह लेती होगी। हाँ, देखो सही। ये लो भैया, हमारी कड़क स्पेशल चाय, बिना शक्कर की। वाह यार भैया। हाँ, मजा आ गया। पूरा शरीर गरम हो गया, ठंड दूर दूर तक भग गई है अब तो। अरे भैया, हो गया नी गरम? अरे मैं बनाऊँ स्पेशल चाय, शुगर वाला लोग उनके लिए तो एक नंबर बनाऊँ मैं, नाम चले म्हारो। ठीक है भैया, ये लो भैया तुम्हारी चाय के पैसे। 1, 2, 3, मात्र 3 रुपए? अरे भैया, चाय के 10 रुपए हुए हैं, स्पेशल चाय थी बिना शक्कर की। हाँ तो भैया, मैंने शक्कर के पैसे तो नहीं दिए, तुमने दिया क्या मुझे? गरम पानी दिया था ना, गरम पानी में जरा सा अदरक डाला था और एक लौंग और एक इलायची डाली थी, तो उसके हिसाब से 3 रुपए तो बने। अरे तो भैया, तुमने ही तो बोला था कि बिना शक्कर की चाय देना, शुगर का मरीज हूँ मैं, स्पेशल वाली। स्पेशल वाली बना के दी थी मैंने। अरे तो तुमने करा ही क्या है, यही तो बोल रहा हूँ मैं। तुमने एक इलायची डाली, उसमें एक लौंग डाली है और गरम पानी करके उसमें जरा सी चाय पत्ती डाल दी और दे दी मुझे। ये क्या स्पेशल होती है? देख भाई, तूने जसी की मैंने वसी चाय बना के दी है। मुंह मत चला जादा, म्हारा पइसा दे और तू जा यां से। ये क्यों लड़ रिया है दोई आपस में? चलो देखां। देखां तो क्या हुआ? अरे भैया, क्यों लड़ रिया यार आपस में, कईं होग्यो? यार भाई साहब देखो, मैं हूँ शुगर का मरीज, मैंने इनसे बोली कि मुझे स्पेशल चाय बना के दो। इनने क्या करा, एक लौंग डाल दी उसमें, एक इलायची डाल दी और गरम पानी करके मुझे दे दिया। और फिर बाद में बोल रहे हैं कि मुझे 10 रुपए दो चाय के। तो भाई, 10 रुपए की चाय पी हो तो मैं तेरे को 10 रुपए दूं ना। देखो भैया, ये शुगर के मरीज, इनने बोला मुझे बिना शक्कर की चाय चाहिए, भैया को मैंने बिना शक्कर की चाय दे दी। अब ये मेरे पैसे देने में नाटक कर रहे हैं। अरे तो भैया, इतनी छोटी बात पे क्यों लड़ रिया? एक काम करो, हम दोई करांगा तमारो न्याय। अच्छा। तमने जो चाय बनाई नी, हाँ, वो हमारे पिलाओ, फिर ओका बाद हम चेक करके बताएंगा कि तम गलत है कि नहीं है। देखो, मैं अभी तुम्हें चाय दूं, फिर तुम पी के बताओ। यार भैया, इमे तो कोई टेस्ट नाम की चीज ही नहीं है यार। अरे तो भैया, या तो बिना शक्कर की है, फीकी चाय है या तो। अच्छा। जेसे तमे असी लग रही, रुको मैं तमे शक्कर वाली चाय पिलाऊं। ये देखो, इमे है शक्कर वाली चाय। ये लो शक्कर वाली चाय, और पी के बताओ। यार, चाय तो बहुत जानदार है यार। वाह यार भैया, या चाय तो बहुत अच्छी है यार। तो वही तो मैं कहना चाह रियो कि इना भाई ने फीकी चाय मांगी थी म्हार से, तो बिना शक्कर की चाय दी थी मैंने एके, और या शक्कर वाली है। ओके वही तो समझा रियो मैं, म्हारा 10 रुपया नहीं दे रियो और वो और बहस कर रियो, तम समझाओ यार ओके। अरे यार भैया, तो दे दो नी यार 10 रुपया, कां तम अमीर हो जाओगा 10 रुपया लेके ने कां ई अमीर हो जाएगा 10 रुपया लेके। यार भैया, तुम बहुत समझदार लग रहे हो यार, मगर इस बेवकूफ को बात करने का तरीका ही नहीं है। मैं तुम्हारे कहने पर इसको 10 रुपए दे ही देता हूँ यार। ये लो 10 रुपए। मेरे बन रहे हैं 10 रुपए। देखो भैया, कर दिया ना हमने तुम्हारा न्याय। हाँ यार भैया यार, वो तो मेरे पैसे दे ही नहीं रिया था यार। धन्यवाद यार आपका यार। ठीक है, अब हम जाएं ना? ठीक, ठीक भैया, हाँ, आओ। ठीक भैया। क्यों भाई, ले लिया ना तूने 10 रुपए मुझसे? हाँ। पर ये तो बता बेवकूफ, तूने मुझसे एक चाय के 10 रुपए लिए हैं, तूने उनको चार चार चाय तो फ्री में पिला दी। चार चाय? और सही में भी चूनो लगा गया यार वे तो।